Teie mahana, ʻua ʻāvarihia te fare tāpeʻaraʻa ʻāpī roa nō Papeari nei, i Tātutu. E aha te tahi manaʻo nō terā ʻōpuaraʻa maitaʻi nō te fenua nei? E, ʻaita, ʻōpuaraʻa maitaʻi roa terā. Mea roa nā ʻu terā ʻoa, fātata roa paʻi ʻo Tāputu. Fātata roa paʻi ʻo Tāputu, ʻo Tātutu, mea fātata roa ʻo Tāputu. ʻAita, ʻohipa maitaʻi roa teie, nō te mea mātāmua ra, ʻua ʻite hoʻi tātou te fare tā tātou tāpeʻaraʻa i ʻō i mea i Nuʻutānia e ʻua ʻī roa. E matara mai nei teie fare ʻauri ʻāpī roa hoʻi, mea noho maitaʻi, e hōʻē ā huru hoʻi te hōroʻaraʻa e terā mau fare ʻauri i Farāni. Nō te hoa nā mua ra, mau feiā hoʻi e haere mai ʻōna i roto, e mau feiā rave ʻohipa atoʻa. E nō te ʻoire atoʻa, nō te hoa pae o Taiarapu, nā ʻō mai Teva i Uta e haere roa i Taiarapu atoʻa, nō te mea e haere paʻi te ʻohipa ʻimiraʻa atoʻa i mua, e ʻī atoʻa mai te taʻata teie pae paʻi i Taiarapu nei e Teva i Uta mā, e ʻohipa maitaʻi roa teie, e ʻohipa maitaʻi roa, e ʻia ʻite maitaʻi atoʻa tātou, 200 tō taʻata tei tihepuhia. Terā mau 200, terā e mau feiā haʻapaʻo, teie nei, ʻaita atoʻa ia tātou i taiʻo atu ra mau feiā atoʻa i rāpae mai, pēnei e faʻaʻapu mā jardinier, e te tahi atu ā mau feiā rave ʻohipa. Inanahi nei, Nuʻutānia, teie mahana, Papeari. E aha terā tāpaʻo, e ʻere teie tāpaʻo faʻaʻiteraʻa haʻapāpūraʻa tātou e, tē maraʻa noa atu ra mau ʻohipa ʻino e tupu ra i tō tātou fenua nei? ʻIa hiʻo anaʻe e, ʻua patuhia te piti ra o te fare ʻauri i ʻō nei. Nehenehe tō tātou e feruri i niʻa i te reira. E, ʻua rahi roa anaʻe te taʻata haere i te fare ʻauri, teie nei, tē nā ʻō ra ia tātou e ʻā, ʻua rahi atoʻa ia te ʻohipa ʻino. Ā? ʻUa rahi atoʻa ia te ʻohipa ʻino. Teie nei feruri anaʻe tātou, e aha paʻi te ʻohipa ʻino i rahi atoʻa ai? Ā? E ʻia hiʻo anaʻe tātou teie mahana, e aha paʻi parau teie mahana e parauhia e, nō tō tātou fenua, tātou te nūmera piti, fenua piʻo roa. E aha tātou e māere atoʻa. Teie mau feiā faʻatere i rave maitaʻi mai te tāpura ʻohipa, ʻaita paʻi e rahi atoʻa mai mau feiā e haere atoʻa i te fare ʻauri. Teie nei ʻua haere mai tō tātou mau feiā faʻatere mai tātou e pae ʻahuru mā, ʻahuru matahiti teie nei. ʻUa rave mai mau ʻohipa piʻo. Nā hea te huiraʻatira, e hiʻo ai te huiraʻatira, e kōpie hoʻi te huiraʻatira teie mau feiā i rave mai. Terā atoʻa paʻi te tahi tumu atoʻa, e ʻua ʻī atoʻa ai e mau feiā atoʻa i te fare ʻauri, e ora atoʻa rātou te ʻohipa ʻino, tō tā tātou mau feiā faʻatere i rave atoʻa mai. Ā? Terā te tahi hiʻoraʻa, ā? Nō te mea ʻua tae roa anaʻe tātou i ʻō, e aha? Nō te mea, rave anaʻe mau ʻoe pupu tūʻaro, maitaʻi anaʻe taʻata faʻaineine, maitaʻi atoʻa tō muri. Mea ʻino anaʻe taʻata faʻaineine, e ʻino te pou roa atoʻa. Terā riʻi tā hiʻoraʻa. Terā riʻi tā hiʻoraʻa, terā riʻi tā hiʻoraʻa. Nō te mea hiʻo anaʻe tātou tō tātou fenua, te reira taʻata e mau feiā e faʻatere ra ia tātou. Teie nei nā muri anaʻe tātou ʻua tano mai mau ʻohipa e ravehia mai, e maitaʻi. ʻAita anaʻe rā tātou e mau feiā e faʻatere mai ra i te maitaʻi. E ʻino atoʻa mai ia tō muri. Tā tātou paʻi e ʻite ra teie mahana, e piti ra terā o te fare ʻauri hāmanihia mai. E ʻāvana, e ʻia ʻī atoʻa anaʻe rāhau anaʻe paʻi ia. Ā, e rave tātou e feruri maitaʻi e, e aha paʻi e ʻī ai. Teie nei iāʻu, faʻatū e ʻano paʻi o te hiʻoraʻa, terā paʻi e piti tātou nūmera piti i te ʻohipa piʻo. ʻAita e māere atu e, e ʻī hoʻi atu mau fare ʻauri, nō te mea, ʻaita anaʻe tō tātou mau feiā maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi atoʻa mai, e kōpie teie mau feiā i raro atu, mau huiraʻatira, teie mau feiā i niʻa. Teie ra, i roto paʻi i te tahi manaʻo tāʻu hinaʻaro ra e parau iā ʻoe. E te tiʻaturihia nei te taʻata māʻohi teie nei terā faito, terā mahana, ʻua tupu paʻi. ʻOia, nō te mea ʻo mātou noa paʻi tātou e, terā mau feiā tiʻaraʻa teitei, ʻo e rā mā nō teie nei, nei rau. E tō tātou mau feiā, ʻaita paʻi haere. Teie mahana tē ʻite nei tātou e, tē vai anaʻe hoʻi mai te haʻapaʻo mai, tē vai ra tō tātou mau feiā nehenehe, mea ʻua tāpeʻapeʻa noa hia ra, e aha paʻi rātou e maʻe atu, e aha tātou te tiʻa mai. Teie mahana, tē ʻite ra tātou, teie mahana, tē vai ra hōʻē komisē, Mario Bana, tē maʻe mai ra, tē ʻite ra tātou i ʻō nei teie nei, te taʻata haʻapaʻo nō te mea nā fepero nei, feiā mau ʻauri, ʻo mea ʻo Tapakia, ā, tē ʻite atoʻa nei tātou iā Ian, terā i ʻō i mea i Nuʻutānia, mau taʻata Tahiti anaʻe terā. Mea maitaʻi paʻi ia rātou, ʻaita paʻi rātou e vai noa i ʻō, e nehenehe rātou e tūraʻi faʻahou atu i niʻa. E aha paʻi mau feiā mau tiʻaraʻa teitei anaʻe ra nō Farāni noa ia, e tō tātou mau feiā ra, ʻa vaiiho noa hia i raro. Māuruuru, tē vai ra ānei te mau manaʻo hopeʻa? E manaʻo hopeʻa teie, ʻaita. Terā e tō tātou mau feiā faʻatere, nā ʻō nei tātou e, ʻia varavara atoʻa te mau feiā e haere ra i te fare ʻauri. ʻIa hōroʻa tātou, hōroʻa tātou i te hiʻoraʻa maitaʻi atoʻa. E ʻia rave hoʻi tātou nō tātou ra atu nā. E aha paʻi nō hōʻē pae noa, e ʻia hiʻo tātou ra hia. Terā te parau hopeʻa.